लासो लासो, फ्याफुल्ला। जय मसीह माम। जय मसीह। जमी खास्पा मुला? ज्याबान मुला। ज्याबान मुला। साङ्गेला अनुग्रहसे ज्याबान मुला। ज्याबान मुला दाम दानम। हो। जमी माम प्रभुदा विश्वास लाजिम नि? लाजी त भर्खर। जमी प्रभुरी विश्वास लाजिम। जमी काते भाइसे विश्वास लाबाला मुला, काते भाइसे विश्वास लाबान आरे? प्रभुरी वाङ्बा माइला भाइ, कान्छा भाइ, माइलाला जा। विश्वास लाजी नि? थ्याङ्जी काइला। काइलासेन विश्वास लाजी। लाजी। अरूसे विश्वास लाबा आरे? अरूसे लाजी। जेठा, साइला लाबा आरे। माम प्रभुदा विश्वास चुरी क्यानर लासिन क्यानर खासिन लाबाला हो? हो। खाल्ला चर्चरी? पास्टर। पास्टर थे क्याङ मिसर हेब्बा बिम्बा। टिकाराम। टिकाराम। पास्टर टिकाराम। जमे प्रभुरी विश्वास लामा हान्दे खास्पा ताजी, ज्याबा ताजी कि? ज्याबान ताबान मुला तिंगार। जमे प्रभुरी विश्वास लामा हान्दे तिग्री चाहिँ छुटकारा याङ्जी विशेष? ङाइ म्या आसे, मलाई छुटकारा दियो। अब छुटकारा हो, तिग चाहिँ ख्लाजी, परमेश्वर चाहिँ तिग ला जीवन अब? ङाइ चाहिँ मङ ख्लाजी, जम आइराक जी ख्लाजी, खैनी सुर्ती ख्लाजी। जम सुर्ती तिग लासी, ए, खैनी तिग लासी ख्लाजी? प्रभुदा पिन्जी। प्रभुदा बटन पिन्जी का, तिग तम लगाइ भिम। जमी। खाइदिम आडान मुला। आडान मुला दान, तिगै आथुङ मुला, आइराक आथुङ मुला। अहँ। जी? याङ्सम थुङ्साला, आयाङ वा। अबुई, प्रभुरी खासी नि जम अझै थुङला? आथुङ भन्थे गप्ते ननी। तर फेरि लन्डन ओसो जामेला दिम तेरो कोर्बा निजी र ओसो आइराक र जी थुङ, जी पिन्जी बिसेमी थुङला कि हाओ? आथुङ बा, आथुङ बा। आथुङ बा का? आथुङ बा। दाम थुङ्बा आथुङ नि। तेलो यसम प्रभुरी विश्वास लामा दाम ते। जमी मामला काते भाइ जा हो? अझम आठ जना। भाइ सोम सिजी का, अनि भाइ ङा मुला। ए, जम छाया छुयामी विदेश, विदेशरी मुला नि छाया छुया? छाया छुमा नि। जा थ्याउलन ताजी, जा भाइ सोम, भाइ सोम मन गोर सोम छायाला उया। जम पाराङला जा भाइ सोम, गोर सोम छायाला उया, छ जना तान ताजी। ह्यान्से च्याङ्बाला न्यागदीगदे थान्सी तों। छाया खाले चाहिँ साइलाला सोम, माइलाला सोम, छोडेला सोम, छ जना। च्याङ्बाला गिक, काइलाला गिक लाउँसाल आठ जना। जमी काइलाला जामेदे सबै बिया लाइ जिन्जी? जामे खाल चाहिँ साइलाला बिया लाजी, नानी लामा ताजी, काइलाला बिया लाजी, नानी लामा ताजी। जम दाइसे काइलाला माइलाला मुला, कान्छाला मुला। लामो तीन बहिनी, चार बहिनी, पाँच बहिनी चाहिँ ह्राङला जापट्टिला। ते के जापट्टिला लामो सात जना छाया छ्या। जमी य्हाङ दान्दे खासिनम बाबा मामसे प्रभुदा स्याप्जी, होइन? साङ्गे येशूदा विश्वास लाजी। जब ङाछा ङाछा लाबाला। ङाछा ङाछा लाबालाम सब थेमी गल्ती का चीम बिबा ताजी सेमरी। य्हाङसे लाबाला होइन चीम, थेमी य्हाङसे म्हाङ मङदा का पूजा लाजिम बिसिन म्हाङ ताजी सेमरी। जम्मान दान मुला नि। थेदा जम य्हाङसे अब असत्य गे का लाजिम त नि माम? ङाछाम आसेबाला गे लाजिम। तिग तिग लाम्बा? ए, अब आमसे, अब दुगुसे चार बाटी ढ्वा थाबा, खसी थाबा, बोका थाबा। भोग चढाप लाबा। ए, नानी अब नाम थाला मक्तन गाथे बडा महिने थाम पथ्यो। खार लादा बिसिन। दाम दान्देम ईश्वररी विश्वास लासिनम येशूला कासे सम्पूर्ण ह्राङला पाप झन् पाप सबै ख्रुसी। दाजी। जम्मान ख्रुसी स्याल्सी दाना लासी। सफा ताजी। दान्देम ढुक्क मुला। जम माम त तिगै व्हाइ गोबार खाम्ला? खाम्ला। येशूला व्हाइ। येशूला आसे मुलो। येशूला व्हाइ यसो गोसी पिन्छ नि, जमी येशू काते ज्याबा मुला। नेमेसे गोन मुला। लु माम, व्हाइ गिक गोसाइन। आरे। हे ईश्वर, अहँ। तिम्रै साथमा छ म त, अहँ। हे प्रभु। तिम्रै काखमा बसेको छु। हालेलुया। त्यति जान्दैन। यस- यीशुको रगतले मलाई शुद्ध गर्नु। हे यीशु, राजा, राजा, महाराजा, हे प्रभु, धन्यवाद दियो मलाई। टाउका पनि दुख्दैन, शरीर पनि दुख्दैन।